Jun nimb'il te etetz, wetz nb'i Joel Elías Trigueros Méndez, a'in facilitador tuj te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj. Ajna'l oktel qxnaq'tza' tlok'il qyol b'ix txlinkub'. Tokchan. A, b', ch, ch, ch', ch', e, i, j, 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 k, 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 k', ky, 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 ky', l, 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 m, m, n, n, o, p, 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 q, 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 q', q', r, r, s, s, t, t, t', t', tx, tx, tx', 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 tz, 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 tz', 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 u, w, w, x, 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 xh, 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 y, y. B'ix atqet te xlich, tuj kastiy nxa juma saltillo. Ajna'l oktel qxnaq'tza' junjun yol b'ix atqet titzb'alil te yol aj naq'ik tuk'il te alfabeto tektiteko. Am, b'aq, chap, ch'ok, e'j, ich, jos, kan, k'um, kyeney, ky'aq, le'q, muj, nan, ox, putul, qaq, q'ab', rit, si', tlas, t'oqlik, txan, tx'yan, tzaj, tz'utz', uk', wich, xuj, xhiky, yoq'on. Pixon etetz nxjalil, b'a'n tzan tqet qxnaq'tza' te tlok'il qyol b'ix txlinkub', b'ix b'a'n tzan txik qxnaq'tza' kyuk'il kye tal k'wa'l, kyuk'il kye qk'ajol. B'a'n tzan tok eten tuj te aj xhluk'b'il b'ix tqet qxnaq'tza'. Pixon etetz.